Nuxmae chamücügü, ñaã momentowa ñacüna ñaã chütaxü̃wa rü pexü̃ charümoxẽ ñacüna, noxri rü chanaparticipa wüxi i retiro ñacüna chamücügü rü nüxü̃ tá pedau ñacüna rü pexü̃ tá chanawe̱x na ñuxãcü i ñaã terceiro diawa ñacüna chamücügü norü tamaxẽpü̱x i ngunexü̃wa ñacüna rü yixca rü tawea tá totaã rü chafiuxü̃wa pexca̱x ñacüna ñaã chütaxü̃wa ñuxã rü marü nachüta ñacüna noxri rü marü natanüwa chaxĩxü̃wa̱xe i tochi tamücügü ñacüna wüxichi grupogü retiroãchigü ixĩgü ñacüna. Moxẽchi naxca̱x ñaã retiro ñacüna rü moxẽchi tá tüxca̱x ya jovemgü ngexãgü ñacüna. Ngĩxã wüxigu nüxü̃ tadaugü ñacüna chamücügü, ngĩxã wüxigu. Aleluia, aleluia, glória a Deus, amém. Deus, amém. Ngẽxgü nixĩ ñacüna chamücügü, marü tadaugü ñacüna ñaã retiroãchigü ñacüna, marü ñacüna rü marü wüxi i mexü̃ nachicawa tarümoxẽgü ñacüna, comissãogü ñacüna naxü̃ãchi ñacüna ñu̱xma rü só que wüxibeyaãcü marü wüxicuchiga negativo naca rü cae rü taxü̃ãchi ñacüna erü sempre regra na ñacüna wüxi i RJ ga rü wüxi i Retiro do Jovem ga rü dagüna ñacüna ĩãwa̱xegüxü̃ ñacüna chamücügü naca rü na ĩãwa̱xegüxü̃ tüarü boxuwa ñacüna, noxẽ tá cuboxuategu cü tüna ñuxũcü cunabuxu cunaweu cunacuboxü̃rü ñacüna, na curü powa cunacuboxü̃rü ñacüna rü ñaã yixĩ ñacüna chamücügü grupo A ga rü da grupo A ga rü. Rü yema tochi grupoarü ta nixĩ 40 nicü ñacüna chamücügü. Rü nüxü̃ tücumüxẽwa i nagütaca̱x ngẽma guxü̃ma megüxü̃. Rü nüxü̃ tücua̱xgü yima Tupana erü ngẽma rü guxü̃ma i mugü tamaxẽxü̃wa. Rü naxüxü̃ne rü Chamücügü, ngẽma nixĩ ñacüna marü tadaugü ñaã. Ñuxãcü nanguxchi ñacüna chamücügü ñaã retirogu ãéga ñacüna norü ĩãwa̱xegü ñacüna ñaã yawa newa, grupo A gü tixĩgü toãgü ñacüna chanauxchaxü̃ na cuma grupo A chixĩ ñacüna rü wüxi mexü̃ nixĩ ñacüna rü Tupana namaã chicua̱xüü̃ na ñaã chorü maxü̃ rü chataãẽchi natanüwa ñaã jovemgüca̱x chamücügü. Rü moxẽ naxca̱x ñaã jovemgü chocuxü̃, wüxi mexü̃ nixĩ ñacüna, erü wüxichigü norü maxü̃ca̱x nixĩ ñacüna chamücügü. Ngẽma ĩãwa̱xegü rü marü wüxi mexü̃ ta nixĩ ñacüna rü animaçãogü rü tomachigü jovemgü naxüxü̃ ñacüna rü wüxi mexü̃ nixĩ ñacüna Tupanamẽ́xẽgu yexeraãcü yiĩ tá nuã pa jovemgü yexeraãcü peporae ñacüna ñaã tá rü fisicamente nixĩ i dauxwa ta yexeraãcü ngĩxã tanaxüxü̃nagü ñaã mexü̃gü ñacüna ixüxü̃ Tupanaca̱x. Rü moxẽgüchi pa chamücügü rü ngẽma nixĩ pexü̃ chawe̱xü̃ ñacüna rü moxẽgüchima tá dauxwa ñacüna. Kwai, seu app de vídeos curtos.